Welkom em Programm Mien Hus. Hia vetal wie von Famieljeläwen. Un Tina, wie haben nu aul twee Programme jehaut met Isaac un Helen Dyck, wua wie äwa Jelt un Schult un een Oabeitsplon met Jelt haben vetalt. Un wie wellen wieda. Wan ekj un du motten von Jelt räden, daut jeit nich emma scheen. Oba daut es needich. Un wan wie daut ieescht jedonen haben, dan sent wie froo. Dan kussen wie wieda. Jo. Daut jeit scheen. Welkom trigj, Isaac un Helen. Thank you. Wie haben vetalt von wan Schult erlaubt es en jun Heim, wan Schult erlaubt es en ons Heim, un es veschieden, un daut schauft fa junt un daut schauft fa ons. Un to junt daut tohorchen, wudd ekj sajen, jie motten uk een Plon oabeiden, un daut Vehältnis waut wie unja ons haben aus Poalied, daut es waut dän Unjascheet moakt. Wie haben uk vetalt doavon, daut wie motten een Plon haben. Wie kjennen nich bloos aules kjeepen waut ons jankat. Wie motten een Plon, eenjemol mott wie nä sajen to ons selfst un lajen Jelt to Sied, daut wie daut kjennen kjeepen, wan wie ieescht Jelt haben. Oba doa sent Menschen, dee sajen veleicht, ekj, mien Ennom es nich bestendich jenuach. Eemol hab ekj een Deel Ennom, eemol hab ekj weinich Ennom. Wudd soon Mensch soo een Plon toopstalen? Een Wajch, ekj wudd sajen to dee, dan es et noch sea needich, daut een Plon toopstalen. Because, wiels dan wudd ekj jieda Moonat, wan du eemol dän Moonat betolt kjrichst, no daut kjikjen un dan Plon moaken, waut mott ekj betolen jieda Moonat? Un waut jankat mie bloos? Dan aul ieescht aule Dinja betolen waut doa motten betolt. Un dan wudd ekj kjennen aul dee aundre Dinja waut eenem noch met aule jankren deit, ooda, soo aus wie aul dee aundre Programme deeden, jo, to Sied lajen, to wan et die fälen deit. Un daut wudd uk schaufen daut de Bibel, dee lieet, daut wie sellen friewellich Jäwa sennen. Nich soo? Soo, Tina, wie haben jelieet äwa de Joaren, daut wan wie friewellich jäwen doonen aus wie kjennen, daut wie kjennen seenen met an. Soo, sent de Menschen, waut eemol weinich haben, eemol een Deel, dee wudden veleicht kjennen met äa weinich een Plon toopstalen, wan dee een Deel haben, kjennen dee en dee Tiet uk aundre Menschen methalpen. Daut es een Wajch. Oba doa sent uk aundre Menschen, dee wudden sajen, Mensch, ekj hab soo kjemlich soo väl Ennom, mie fält nich mol een Plon. Waut saj wie to soone Menschen aus daut? Well, dan es de Jeläajenheit om noch mea jäwen. Oba, un dan uk soo kjikjen, wan ekj nu, fa nu de Budget, daut, De Plon toopstalen doo, dan kaun ekj mie mea to Sied lajen, wan wie met eenem fälen deit. Ooda wan de Hoa greiw sennen, daut wie nich mea schaufen kjennen, jo? Ooda krank woaren, ooda em Onjlekj sennen, veschiedne Dinja kjennen mankomen, nich soo? Oba Tina, dan sent doa noch Menschen, dee wudden sajen, daut ekj soo oft too. Jo, haben meist nich jenuach von eemol de Ennom to, bie daut näakjste Mol. Waut saj wie to soone Lied? Helen, waut wurscht du fa Rot jäwen? Ekj wudd sajen, wan eena daut kaun, daut ieeschte, waut daut kjlanste toom auftolen es, daut ieescht auftolen un dan daut näakjste. Un meent dan, daut Schult. Jo, von Schult. Un dan hast du dan, daut waut du daut ieeschte deist auftolen, du hast daut, de Som Jelt. Un noch daut aundre waut du hast kunt auftolen von daut weinichste. Un dan kaust du daut auftolen un soo wieda schaufen. Un dan woat, aus et aufjetolt, dan hast du daut Jelt von kjlienet Poat aunjenomen, dan kaust du mea met daut läwen. En aundre Wieed jesajcht, nich jleewen daut mea Jelt lieen woat ons von disen Problem rutnämen. Leewa ons Läwen aunstalen, daut wie met weinja Jelt foadich woaren. Tina, ekj un du haben daut erläft, daut wie haben daut must doonen. Un ekj jleew, du hast mie aul eemol jesajcht, Helen, daut die wia daut schwoa, die doafäa aunstalen. Jo, mie wia et sea schwoa, ekj jlikj sea auntokopen un ekj jlikj Jelt to vebruken. Un Isaac haft mie sea jeholpen met doa rut to komen un nu jeit mie daut Läwen noch väl scheena. Soo, hia hab wie dree Sorten Menschen. Eena haft niemols jenuach, eena haft bloos jreslich väl Jelt, un de aundre es nich bestendich. Aule dree fält een Plon. Un bloos toom erkjläaren, wan wie sajen een Plon, wie wudden sajen, onse Ennom nämen, un wie weeten, daut et woat aus soone Som, daut aule Moonat, daut mott wie, ons Stroom fa daut Licht un de Hett, aules, daut mott betolt. Daut Brennstoff, waut wie brucken toom de Oabeit foaren, daut mott betolt. De Kjinjakjleeda, wan wie Babys haben, dee väl Winjlen to kjeepen, daut mott betolt. De Noot, dee mott jedakjt. Soo, aules waut ne Noot es, daut Jelt daut wie to Sied lajen un wie kjeepen nich een Schokjlaus, wie kjeepen nich een Soda, wie kjeepen nich ne Moltiet buta waut wie selfst moaken, buta daut waut wie em Plon haben. Un daut deit ons werkjlich en de Lenjd frie sennen. Tina, wie sent wada ut Tiet. Väl mol Dankeschön. Bitte schön. Isaac un Helen, väl mol Dankeschön fa dit Programm met ons toop to doonen, waut Gott junt säajnen. Dankeschön. To die, Zuhöra, väl mol Dankeschön un biem näakjsten Mol dan, Gott met die.